Kemudian, saq kedue teparan aran amal tarekat. Tarekat niki pade kenen kance iman. Tarekat niki pade kenen kance iman. Iman pade kenen kance ubudiyah. Jadi, istilah dalam agama, amal tarekat pade kenen kance iman, pade kenen kance istilah ubudiyah. Jadi, kaitannya dengan iktikad. Jadi, tarekat niki kaitannya dengan iktikad di dalam kalbu tiang senamian niki. Jadi, kaitannya dengan iktikad. Kemudian, saq ketelu araq istilah amal hakikat. Amal hakikat pade kenen kance ihsan, pade kenen kance istilah ubudah istilah. Hakikat niki hubungannya dengan ati. Hubungannya dengan, baruq niki kaitan dengan iktikad. Mangkin hubungannya dengan ati pelungguh tiang senamian. Amal ati. Kembeq araq kalen amal syariatnya betul, kenaq secara syariat, yang punya aturan, araq rukun, araq syarat, araq saq membatalkan. Nah, sah dari segi hukum syariat. Tapi ketika hati, kenyeke saq aten pelungguh tiang senamian ndeq kenaq niat, ndeq kenaq tujuan, ndeq kenaq maksud dalam melaksanakan nike, pahalen batal, pahalen batal. Zahirnya sah, laguq batinnya di hadapan Allah ndeq naraq pahala. Ye pun, saq telu-telu niki wajib leq tiang senamian pahami, wajib leq tiang senamian ilmuan. Mulai oleq care sembahyang. Terus rukun sembahyang, syarat sah sembahyang, sunat ab'ad, sunat hai'at, saq ngembatalang sembahyang niki wajib teilingang. Nah, saq jarang teilingang siq pelungguh tiang senamian saq ngembatalang pahale. Saq jarang teilingang tiang senamian saq ngembatalang pahale. Lamun bedahar, batal zat sembahyang. Laguq lamun angenan bedahar, sekali, lamun bedahar alias bekelor, batal sembahyang. Laguq lamun angenan kekeloran, angenan daharan, make pahale daharan. Ye pun Nabi sallallahu alaihi wasallam umpame sembahyang nike ndeqne bine maraq jagung. Araq saq rep tolang. Araq saq rongaq. Araq saq badas alias kacun doang. Engko anggo napa ndeq kacun doang? Lamun rongaq mati araq membotik kan? Nggih? Lamun rongaq mati araq bau? Bo? Agak kok nggih. Lalu akhir araq, araq baun nggih? Atau araq komak, gila, komak. Kan lamun badas mun teteh kan? Iya, kahir ibadah pemdas anean niki. Badas. Zahirnya komak, tapi ndeq naraq tolang mun teteh. Maka basen ulama tasawuf, timaq jaq gaweq, timaq jaq karyean ibadah niki sah secare syariat, laguq batal pahalen, pade maraq entan saq ndeq begawean basen. Pade kenen kance ndeq begawean. Ye saq perlu jagaq niki. Nah, nikilah yang dijaga dengan ilmu tarekat, ilmu tasawuf. Nah, ye pun. Nah, biasa buka niki kan Tuan Guru Haji Saiful dulu banyak membahas tentang masalah niki. Nah, jadi, kali sekali, istilah dalam ilmu, araq istilah ilmu syariat. Ilmu syariat niki pade istilah kance Islam, pade istilah kance ibadah. Saq kedue araq istilah ilmu tarekat. Ilmu tarekat pade istilahan kance ubudiyah. Ubudiyah niki kelas kedue dengan sampun ibadah mencari ridhonya Allah. Pade, lamun saq ketelu hakikat, amal hakikat pade istilahan kance ihsan. Pade kance istilah ubudah. Nah, niki jaq saq ibadah wah engkahan nangenan napi-napi, saq mune ngendiq aku ni panjak. Aku ni pan panjak. Kesuruh. Oh, parah wadi kedengaran. Burung tutup ie. Jadi, saq tingkatan ketelu niki wah merase jari panjak. Make dengan jari panjak, ie ape entan teperintah, mau ape entan tejauq, ndeq kanggo ngerumun. Ndeq kanggo mule ngerumun. Panjak, mun panjak niki lamun secare zahir kan kanggo tejual, kanggo tedagang. Nah, mangkin niki panjak secare hakikat napi. Lamun wah bekelas panjak secare hakikat, kan kanggo sembahyang, sembahyang. Ndeq inget ape hal. Am kembe ie. Nah, niki kelas ubudah. Ubudah istilah, ubudah. Wah engkahan inget nerake, wah engkahan inget surge, wah engkahan kene inget ride. Ite ni panjak, senamian panjak. Kewajiban. Turut bejak tata perintah. Mau bejak tata aja. Ie saq wah sakit, engkah ngerumun. Rugi, engkah ngerumun. Sampe. Inget Allah Ta'ala ito ahli cat jasnanya. Nah, niki ndeq teka tak tame. Jok kelampan. Teka tak tame, jok kelampan niki. Araq riwayat kisah dalem kitab. Sopoq dengan lingsir niki. Kenyengken tekerumpun siq lani. Kepaq opong, senyum buruk. Cemus. Liwat dengan bajang. Napi basen bajang niki? Yo, congang wayah tie, kepaq opong tekerumpun siq lani, kok senyum? Ndeq jari kesakitan. Menempuh ie anak bajang niki baraq. Aku awak tekerumpun siq lani, laguq ateq ndeq tekerumpun siq setan. Side awak ate tekerumpun siq setan. Awak sehat, ate tekerumpun siq setan. Napi ampun senyum? Senugaq, kan manik Nabi, senugaq saq sakit nyakitan leq diri manusie, selapuq nike kifaratu. Ie mun cemusan dose, entan ampun dose ale, biarkan ragen sakit, biarkan ragen sungkan. Pade maraq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq bini ngelapor jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaji niki wah bezine." Laporan pertame ndeq terimaq, ya Rasulullah, oleh Rasulullah. Laporan kedue ndeq terimaq, laporan ketelu wah ntan melahirkan, ie ndeq terimaq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki jadi pelajaran jok tiang senamian. Pelajaran jok tiang senamian. Engkah bae becat-becat, serepos kene iwan bezine tie. Lamun ie basem, mun ndeq muah serioqen. Taek sampe cerita, maaf-maaf, base kotor. Sugul tame kemaluan. Make secare hukum agame, lamun bebase kene iwan bezine, mun ndeq muah serioqen, tecebet siq 80 kali tecebet. 80 kali tecebet siq penyalin. Lamun ndeq tecebet mangkin leq dunie, lemaq leq akhirat, tambah dose. Nabi telu kali telapor, ndeq man mele. Wah ntan melahirkan, iya, Bu. Nah, saq perlu mangkin napi pertimbangan, nine niki ampun sampe bani laporan diriqen jok Rasulullah, kadean saq terjam, terjam tekapek sampe mati. Jadi lamun dengan bezine, naudzubillah min zalik, mudah-mudahan ndeq araq keturunan tiang senamian saq maraq nike. Lamun dengan bezine saq sampun bejangkep alias merariq, secare hukum Islam, tekapek sampe mati. Mun kanggo periak, ndeq kanggo periak-periak. Sai-sai periak leq dengan terjam, berarti ndeq beriman. Ndeq kanggo periak. Tekapek wah niki mati. Nah, awak ragen mati, laguq dosen mones. Awaken mati, laguq ruhen selamet, ie pertimbang, ketimbang terjam lemaq to akhirat, lebih baik terjam mati leq dunie, awak mati, laguq nyawe ruh selamet, ie pertimbangan. Bani maraq nike, ebet buni salaq ate. Ebet buni salaq. Nah, ie aran dengan tingkatan hakikat, tingkatan ihsan, tingkatan ubudah aran kelampan irup. Ate nike saq paling tingkatan, ate merase. An ta'budallaha ka'annaka tarah. Jadi menyembah Allah seakan-akan melihat Allah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Kita bau tanggal yakin setiap samian tesermin, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Jelas niki. Jadi, saq ayat ngiring tiang senamian, demen tuah paham care sembahyang, uah paham care wudu, lain kaq kerisaq, etika kerisaq, ah. Kadin saq zahir ibadah sah, pahale di sisi Allah. Kesadaran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saq terakhir, saya kesampian niki masalah sebab-sebab sujud sahwi. Sebab-sebab sujud sahwi. Napi arti sahwi? Napi arti sahwi? Lupaq. Sujud karena araq mut lupaq, mut lupaq. Araq empat mun sebutan siq ulama dalam kitab Yaqutun Nafis, penyebab tiang senamian tesunatan sujud sahwi. Dengan ucapan, "Subhana man la yanamu wa la yashu." Maha suci Allah yang tidak pernah tidur dan tidak pernah lupa. Jadi, tiang senamian tame jok kelompok lupa. Nah, at puji Allah Ta'ala saq ndeqn wah la yanamu, ndeqn wah mesare. Wa la yashu, malik ndeqn wah lupa. Empat penyebab. Pertame, tarku ba'dhin min ab'adhis sholati au ba'dhihi walau harfan. Pertame, meninggalkan sebagian dari sunat ab'ad. Saq 20 baruq nike. Mun tinggalan, make tetampel siq sujud sa-, mun saq tau berat niki, au ba'dhihi walau harfan. Atau bagian dari kalimah sunat ab'ad niki walau harfan, bahasa ulama, sekalipun sehuruf memadik. Sekalipun sehuruf memadik, tetap tetampel siq sujud sahwi. Misal bacaan tahiyat awal. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Lamun leq tahiyat awal memang araq khusus tahiyat, tetep alif lam. Tetep alif lam laguq niki jarang amalan niki. Lamun tetep amalan, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Araq mun tinggalan sehuruf oleh bacaan nike adalah tetampel siq sujud sahwi. Jadi ndeq nyerpak-nyerpak tambah aje enak-enak kan baju ni. Nyelontak-lontak, lamun telang sepedu. Asa aje salah, kan telang sepedu. Berarti lamun telang tasdid, telang huruf sekeq. Betul, bahasa ulama ni walau harfan. Sekalipun satu huruf, tetampel sujud sahwi. Apik-apik kan? Tanpa baca, jadi tetek doang. Terus harus selesai. Itu, tiang senamian kan sembahyang, pokok saq harus selesai. Angkaq penyakit tiang, tiang niki. Ndeq teman bedoe mauq nikmat halawatul ibadah, ndeq teman kelebet ibadah. Ndeq teman-man bae aruan yaq dateng jatah umur yaq ninggal, ndeq teman bae ini kelebet beribadah. Kaq semai-mai kan. Dalam selapuq kewajiban tiang senamian dalam Islam niki syaratan Islam, baligh, berakal. Taq keteledoran tiang senamian pepeh baligh niki. Kenyeke saq sendeqman umur 15 taun, yang lain bepuruq kan. Saq mule apal hukum agame mule. Apal hukum agame mule. Kembeq? Hikmah Allah Ta'ala, hikmah hukum, kesyaratan baligh, sembahyang, puase, zakat, haji, kade sesendeqman nike wah taq bih apal hukum-hukum syarak mule. Saq mule. Kade sunat, ya coba tes, sai apal saq ngebatalan wudu bae, wae. Riki-riki tenapal kebatalan wudu. Atau sunat-sunat wudu. Aye apal sunat-sunat wudu? Mesti mereke julu, oh, ini ge sunat, tau nggak? Ini ge sunat. Kembeq? Kenyeke saq masih jari kanak sampe baligh toh mele ngapal. Kaq. Syukur sama si Tikan ini doang araq kesempatan bekerise. Mudah-mudahan sampean termasuk husnul khotimah. Kaq kelas manusie niki araq kelas muqarrabin. Saq rapet jok Allah Taala. Mun ite jaq tame jok, mudah-mudahan tame jok husnul khotimah atau ahlul yamin istilahnya. Ahlul yamin. Kembeq? Iye, wah itu. Leq anu, mencari areq waktu. Masalah sujud sahwi kenyeke sembahyang berjamaah. Imam pun lupaq ndeq sujud sahwi. Lalu araq seorang makmum, ya, sujud sahwi, apa kanggo dulu? Pertama, apa kanggo? Kedua, apa ilmu nampun sujud sahwi? Selaku makmum, walaupun ndeq imam, asal wah nie, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kanggo makmum sujud sahwi. Kembeq? Ie langan taq tolong imam. Jadi kanggo makmum nike sujud sahwi. Walaupun imam jaq ndeq sujud sahwi, hikmahan adalah untuk membantu, menolong imam. Jelas, jadi kanggo makmum nike, laguq wah ndeq salam imam, ndeq masih jamaah salam, jamaah salam imam ndeq kanggo, wah ndeq salam imam. Kalau nonton dulu sujud sahwi, siapa tahu dia sujud sahwi. Jadi, wah ndeq salam imam, mun ndeq imam, tiang senamian selaku makmum sunat sujud sahwi. Pertame adalah untuk karena ada kekurangan, kedue, ye sitaq tolong imam saq ndeq sujud sahwi. Iye hikmah dengan berjamaah no, ye agat dengan berjamaah. Ye agat dengan berjamaah. Apa si agat dengan berjamaah, nggih. Andin tampun imam, sudah jadi makmum selapuq, tampun Allah Taala. Andin imam ndeq tampun, araq bae salaq sekeq langan makmum nike saq kenaq sembahyang, tampun selapuq, kate. Ndaraq sekeq-sekeq pade doang kelus ilmun, ndeq imam, makmum pade doang. Tampun, tande saq kumpul. Al jama'atu rahmah, dengan bekumpul nike turun roh periak Allah Taala, tetampun dose. Ie ndeq agat dengan berjamaah, laguq ie betetabot, jamaah nike. Padahal, masya Allah, ambon bekarungan. Lantung motek kan pade aji. Timun saq kocet, saq beleq pade aji. Agat dengan berjamaah. Imam tampun, makmum tampun. Ndeq tampun imam, wah araq bae makmum. Macem-macem tebeng ilmu Allah Taala. Araq bae saq solah makmum, tampun lantung imam. Pade imam makmum ndaraq. Entah saq berjamaah niki, entah. Tecontohin maraq aiq saq araq onas bene, araq onas macem-macem. Nyengke saq onas bene, aiq sembe nyengke ndeq kanggo kembeq-kembeq malik. Laguq lamun pesopoq jari sekeq sampe 2 kullah, sampe ukuran 2 kullah, pesopoqan, araq jok ai posoan, araq onas penek, onas macem, kumpul jari sekeq meneh kanggo mbet malik badan suci, maraq hukum suci menyuci tulak, mbet pendek sember, mbet badan sember-ember malik. Pesopoq jari sekeq berubah hukum jari suci menyuci. Ie gambaran saq kumpul niki turun pekayunan rahmat, periak Allah Taala, tampunan selapuq. Mudah-mudahan mantep selapuq tampun. Jadi, sekeq niki julu. Meninggalkan sebagian dari sunat ab'ad atau bagian dari bacaan sunat ab'ad walau harfan. Timaq sehuruf memadeq tampel siq sujud sahwi. Saq kedue, wa fi'lu ma yubtilu amduhu wa la yubtilu sahwuhu. Ka'angkoq iza fa'ala sahwan. Saq kedue, mungkar ie mut gaweq anuq saq ngembatalang sembahyang ketika sengaja, laguq lamun lupaq jaq ndeq batal. Mbe contoh? Bekelor sekeceq. Saq taun terjadi, cuma bini mbe congang. Kan? Mu, sampun dahar bebalung. Mun nyelek ya dek gigi congang maraq tiang niki. Mun ndeq besikat, umpame tan meneq-meneq besogol. Jangan niki. Wajib telepaq dem suka dem kanggo ya dahar. Laguq kecelolon tame. Kelolosan tame yaq besogolan mule, laguq kelolosan tame. Lamun sengaje telan sare kasar dahar, batal sembahyang. Laguq lamun kecelolon, ndeq batal sembahyang. Bareh tampel sujud sa... Saq besikat tan sembahyang naq tuan, nggih. Nah, iye tan. Mane-mane anu gigi, boyaq bewet, mauq setolang. Dahar. Jadi mun dahar setolang bewet niki sengaje batal sembahyang. Laguq lamun kelolosan, baru ngelepaq mun celolon. Sebab si elor tame. Niki ndeq batal sembahyang, laguq tapel siq sujud sah. Wallahu a'lam bishawab. Saq kedue, mudah-mudahan sampai umur ke pira saq jatah niki, ya tak sampean malik ingetin kelemaq empat saq menyebabkan sujud sahwi. Wallahu a'lam bishawab. Sampun niki takhiri, juhalu macem tang bale biar mareh meriah. Tidak rapat kalimat jari. Ngiring kita, tiang senamian akhiri karye ibadah bian niki. Mangkin niki adalah bian Kemis. Bian Kemis niki ye taun taek amal pelungguh tiang senamian. Ye taun taek amal dari Senin, Kemis taek amal. Mudah-mudahan tutup amal tiang senamian mangkin niki siq hadir ngaji, muaraq paham ilmu, mudah-mudahan dose saq selak-selak uiq tetampun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Mulaun bian kelem Jumat. Menapi manik Nabi, sai-sai bace surah Al-Kahfi leq kelem Jumat atau jelo Jumat, pertame keuntungan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan terpancar cahaye leq mbe saq tan bebace nike sampe Mekah cahaye dengan bace surah Al-Kahfi. Saq kedue, manik Nabi kelebihan dengan bace surah Al-Kahfi, dose Jumat saq lambiang kance Jumat saq uiq selak nike tetampun teromboq jelo-jelo malik. Berarti Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. 10 jelo tetampun dose barakah surah Al-Kahfi. Ketelu, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berselawat 70.000 malaikat tunas ampun sampe subuh, sai-sai bace surah Al-Kahfi. Nggih, sai-sai bace surah Al-Kahfi laun bian 70.000, sab'una alfa malak, 70.000 malaikat tunas ampun sampe menah. Bareng koh, wasung terus, sampe menah malaikat. Dari ayat pertame sampe selesai. Kan paling telu lembar kan? Telu lembar. Niki amal-amalan tiang senamian saq lingsir-lingsir. Tesebut hadis niki dalem Ihya Ulumuddin. Araq siq kadaq-kadaq umur saq sie-sie piran niki berusahe bace surah Al-Kahfi. Dan keempat kelebihannya, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan sembuh dari penyakit. Kemudian terakhir, aman dari fitnah dan dajjal. Lamun bace surah Al-Kahfi malam Jumat atau jelo Jumat. Sampun niki. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله، أستغفر الله العظيم. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. صل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. صل على سيدنا محمد كما تحب صل عليه. صل على سيدنا محمد كما أمرت صل عليه. لا إله إلا الله قبل كل شيء، ولا إله إلا الله بعد كل شيء، ولا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. عوفينا من الهم والحزن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا يا الله تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله من حسن الخاتمة، ولا تجعلنا يا الله من سوء الخاتمة.